Oh, ya, tajir ti. Oh, ngolo nga'amila boyito doi to bang boyito? Ma 735 miliar 333 juta kontainer. Wolo? 735 miliar 333 juta kontainer. Pak Hajir itu pernah lo'u, ngolo, mau lihat di Pak Hajir. Hajir Bongo. Nongol. JP urusan maliyo. Tiyo ta jaringanliyo dadata. Itu hari tinggal lonto liyo mai boito mengurusi. Oh, tita? Coba hilata. Mai latiya urusi mai latiya. Tita menawarkan? Pata'o pile'ihamaliyo mai lonto Linaino ito, lonto Linaino ito beleliyo titi tiya ti. Oh, iya, te Hajir botiya. Oh, tita hilata mo, oh, tidak, tiyo mate, watiya ta mongurusi mai. Nah. Te Hajir botiya. Lo payangan mai. Utan ma tapungoliyo kira? Wa pe'urusi saja satu kontainer, satu kontainer 1 miliar bo hilaatiya, bo to kontainer tuwewu, satu kontainer boyito doi latiya odito. Patang. Bo he bibahu da'a, teto to kontainer tuwewu odito. Oh, itu pembicaraan. Kalau pe'ihama mai ja. Oh, ya, tajir ti. Ngomong tanya. Oh, ngolo nga'amila boyito doi to bang boyito? Ma 735 miliar 333 juta kontainer. Wolo? 735 miliar 333 juta kontainer. Sedangkan ti ka ta pungguli olatiya ta ja motota lo perhitungan doi mo'i'i. Wonu ta memang motota lo perhitungan doi ti delo ti kapala bank Pak Amir Ramusu ja mo'i'i tiyo. Oh. Memang tali perhitung mata-mata uang itu. Pak, ole Hajir. Otaliyo uwito, ole Hajir, otaliyo odito jumlahliyo. Hah? Oh, otali Hajir uwito. Tali apa pilungguli ma'o latiya? Berarti boyito bo korupsi tiyo. Tuan-tuan ini tiyo ja mokorupsi. Iya. Pak ya, pejabat partai bakorupsi tiyo. Berarti harus itu dija mamowali, jadi ma jahe mai ma'alatolo mao depitolo ma'o de bele ja'a, dija bakorupsi tadi. Oh, olo odiya ti to, ti ke. Yang Indomaret. Kota latiya, ya, mulo na'o de bele tiya. Oh. Nanti jahe mona'o de bele tiya. Oh, masinggah ma'o ti, masinggah ma'o tiya, insya Allah. Masinggah ma'o de bele tiya, ah? Ai, uwito oleh itu ma pilih ja'a, ulo mai, tiyo bo ma pipi wau ma dungga latiya jalu, ulo mai. Betul. Ma pipi wau ma dungga latiya, jalu bisalali mai. Iya. Jalu latiya lo ma'o de bele. Mai lonto Linaino ito. Yang berapa tato, polisi-polisi he to alialo kontainer. Oh, iya. Bilanta ya to polisi dua kontainer. Oh, iya. Nanti Pak Kennedy ilohiyaliyo. Oh. Pata'o ma'o waktu lo wolo ti, hari ulang tahun li Pak Faisal ti Kapolsek. Pata'o ti tutu hulo'a to kantor pos, to pos liyo polisi boyito tiya. Ai, watiya-tiya lo teja, bangga ti. Olo hilatiya ti Pak Gunawan, ti olo alala ti Pak Neni, to mulawa mota ti Pak Kennedy, to talo mai latiya ti Pak Ibrahim Yunus, to teli mali Pak Ibrahim Yunus, Pak Amran. Tiba-tiba bisa-bisala ti Pak Kennedy. Wali huta boyito wali to Kaidundu Kiki, tompuya ito huta Linain. Wali ti ibu camat lili motota. Ti ibu camat lili boti tawu lo Pinogu ujung ti motota. Pata'o malo tonu watiya polisi, tontara boti tati Pak Gunawan woli Pak Kennedy. Ih, mama, tonu uwito? Wali to desaliyo. Ujung lo Pinogu ti desaliyo. Pata'o wolo. Lo la'ito. Ai pocat amat Pak Kennedy boyito. Korupsi ti boyito. Wali pale padiki tiyo ma ilohiyaliyo, ilohiyaliyo boyito duluwo kontainer ilohinanto to kantor polisi ilohiyaliyo tiyo. Pilocati otawu, pilindaliyo de wolo uwito de Moladu. Nama lolonika to Moladu, istri to Biyungala cilorailiyo. Para to nyawa de'ito. Uwito ta mokorupsi pi'ipocati latiya ulangi. Jadi apa tuh?